Mai te faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, i te fenua Farāni, ʻua māʻitihia te tāpura faufaʻa a tō Te Ara Moana i teie mahana, hau i te 2 miriā moni euro, tāpura faufaʻa e māuruuruhia ra i te mau tiʻa atoʻa nō Te Ara Moana, inaha e tau fifi hoʻi teie i te pae nō te tereraʻa faufaʻa, ʻaromatere i te hau te mau haʻapāpūraʻa. ʻAita te rururaʻa i maoro roa mai tei mātau-noa-hia ana, te tumu, ʻua haʻamaraʻahia te tāpura faufaʻa a Te Ara Moana, te mea e ʻoaʻoahia ra e te mau tēpute. Nous sommes satisfaits sur l'ensemble des crédits parce qu'il y a quand même une progression sur 2015, 2016 et 2017, ce qui nous réjouit aujourd'hui. ʻUa tuʻu ʻo Maina Sage i te tahi haʻavāraʻa ture i te pae o te ʻāfata DGA, te tuhaʻa a te hau Farāni nō te faʻahotu ia Pōrīnetia, i rave atu ra, tei haʻamana-atoʻa-hia. Ani hoʻi te mau tēpute nō Pōrīnetia Farāni te tahi mau faʻatītīʻaifaroraʻa i niʻa hoʻi ra i teie tautururaʻa parauhia DGA nō te faʻahoʻi te faito o teie matahiti i maʻiri aʻenei, e terā rā ʻua ʻite atoʻa tātou, e ʻere mea ʻōhie teie tau, e tau fifi teie nō te hau nui. Terā rā, ʻua faʻatītīʻaifaro atoʻa te hau nui i teie tāpura ʻohipa, nō te haʻamaitaʻi i teie dotation, teie DGA. Nō reira, ʻua fāriʻi mātou teie tāpura faufaʻa te hau nui, i niʻa i te parau o te mau motu a Te Ara. ʻUa haʻapāpū atoʻa te faʻatere hau nō Te Ara Moana te haʻamaraʻaraʻa o te faʻaʻoreraʻa tute i te pae o te mau paturaʻa i te mau nohoraʻa, aniraʻa onoono teie nō roto mai i te mau taiete paturaʻa a Te Ara Moana. Notre travail commun entre Te ʻohipa ʻāmui i ravehia te mau tēpute, tāʻu mau pū ʻohiparaʻa, nā te reira i faʻaʻōhie teie maraʻaraʻa o te tāpura faufaʻa. Tītauhia tātou e rohi ʻāmui nō te maitaʻi o te tāʻatoʻa. qui était assez difficile. Ça montre qu'on a intérêt à travailler ensemble. ʻUa haʻamanahia te tāpura faufaʻa a Te Ara Moana e te ʻāpoʻoraʻa a te mau tēpute, toe noa i te tuatāpapa i tōna faʻaʻohipa-maitaʻi-raʻa.